Mulai bas sindekah, mulai gelarna kita tahun seribu, abad 1900-en lah. Bah, 1800 enggo senang terkenal bahwa kita ikataken Karo megati nai bagi atas piga-piga wilayah ninta. Sada lebe nina Karo Teruh Deleng. Karo Teruh Deleng nina enda empat ke ia ngalor-ngalor Bukit Barisan, tapi Deleng Simole nina. Jadi mulai dari kita bas Gunung Sinabung nari, Gunung Sibayak, Gunung Sinabung terus jah, terus kare sufna ngadina jah Gunung Pigar Aceh, ya, Gunung Leuser nina. Em ikataken sekitarna kerina em ikataken Karo Teruh Deleng. Jadi si peduaken ndai ikataken Karo Singalor Lau. Singalor Lau nina enda kalak enda dikelilingi oleh sungai, sungai kin kerina, jadi ngalor-ngalor lau nina. Em Singalor Lau, ya, Singalor Lau. Juga bas gelarna Karo, bas gelar wilayah Karo si ingani kalak Karo, enda Singalor enda menjadi si mbuena sungai. Lau nina bas kalak Karo, e maka kataken Singalor Lau. Ngalor-ngalor lau ia. Adina si Teruh Deleng nina ndai berneh bage, Bang? Ilang, jadi Singalor, Teruh Deleng nina, dah kami kita ada secara bahasa Indonesia, kita Bukit Barisan nina. Dah kami Bukit Barisan mulai ngalo ia ku jah, terus kuat si kari Bukit Barisan, em si Gunung Sibayak, Gunung Sinabung, kutantahken Deleng Simole nina. Dah kam meganjang ena deleng kin ia. Dah kam mersada bukit terus memanjang itu. Jadi sekitarna kiri kananna kare teruhna ikataken Teruh Deleng. Em Karo Teruh Deleng e. Ence ikataken lit ka Karo Jahe. Karo Jahe ningen enda bicara ibuat bas Karo Gugung nari, Kabanjahe nari, habiken. Jahe ningen enda cakap Karo kenjahe. Bahasa Indonesianya barat. Jadi bagian barat itu adalah mulai Marike, Bahorok, kai kerina, em na ikataken ia Jahe. Jadi kenjahe, arah kenjahe atau sebelah barat. Lit ka Karo Julu, Karo Julu ikataken itu, Julu itu adalah timur, matawari pultak. E maka bicara ni kami nari ku timur ken ia, ken mulai Kabanjahe, mulai kai nina enda, Bawang, kai kerina, terus ku Bandar Baru, Pancur Batu, Deli Tua, Karo kerina, terus ku Binjai. Lang, Binjai enggo masuk Langkat ia, kai si bas kali enda, Hamparan Perak di arah Belawan ah. Oh. Nah, ini kami tanah Karo, barat, em si kataken tanah Karo kerina. Iya, iya. Jadi tanah Karo ningen enda tanah yang dikuasai dan dimiliki oleh masyarakat Karo, bukan Kabupaten Karo. Jadi luas dia itulah tanah Karo. Jadi nindu sindekah kerina, nindu kerna buku-buku sindekah, pemuka-pemuka pemerintah harus ada, termasuk pemerintahanta. Jadi termasuk kita ibas kemerdekaan. Jadi kita yang dari Kabanjahe, Bandar Baru, Sibolangit, Berastagi, Karo Julu gelarna. Karo Kenjulu. Karo Julu. Jadi ia Kenjulu dari pusat dari Karo. Pancur Batu, Karo Kenjulu. Karo Julu, iya. Iya. Jadi si ku jah ya, ku Marike, kan Bahorok, kai gereja, Karo, Baru Karo Jahe. Jahe. Iya. Oh, Jahe. Iya, iya, iya. Jadi mulai balikken. Enda timur kapan jadi kenjahe, jadi justru lucu cara berpikir tamu ligi. Belajar kita dari asal katana nih, Bro. Lit ka Karo Gugung, berarti Kabanjahe ku das ndai. Oh, Gugung. Jadi dah kam nai, Jadi ada empat jenis ya, Bang? Karo Singalor Lau, Karo Gugung, Karo Kenjulu, Karo Jahe. Pemerintahan waktu kita Belanda, ya dah secara adat ya. Jadi nai ban kita ijajah lebe materoh. Mulai arah Medan nari kita ijajah. Jadi kalak Karo si sekitar Medan kerina Belawan, ku Pancur Batu, kerina em lebe kita ijajah. Jadi kita mulai nangkang kalak Karo itu gelarna dataran tinggi Karo nih. Kenapa dibilang dataran tinggi Karo? Karena tanah Karo itu luas sampai ke Langkat sana kan. Jadi yang dataran tinggi nih, em si gundari dataran tinggi Karo, si datas, si Kabanjahe, Berastagi, kerina, dataran tinggi Karo. Jadi awalna kita kalak Karo ijajah, daratan tinggi, ya, dataran tinggi Karo, itu masalah pembukaan perkebunan 1872. Menurut si tulisken Belanda. Jadi banna perkebunan bas wilayah Karo, kan mulai Pancur Batu nari, Lau Cih ah nari terus. Lau Cih ah. Oh, kebun karet. Ada kan pinter terus ku lau banna lebe perkebunan terus ku jah si kena Karo kena terus ku daerah Tebing Tinggi, Dolok Masihul nina. Ini daerah Karo kerina, kalak Karo ni gunana tare kerina. Ditantang oleh kalak Karo. Sedangkan perkebunan si ban Belanda awalna lit empat wilayah, sada wilayah Karo nina, eme Lau Cih nari kari pinter ku kai kera, Tanjung Merawa, terus Tanjung Merawa. Kari ku Pakam. Daerah Tebing ah kerina. Lubuk Pakam. Pinter Tebing, Lubuk Pakam, Tebing. Ku Dolok Masihol. Ah, ci ku sebelah je, ia terus ku jah, ia daerah Simalungun. E maka adi ku, terus ka ia ku selatan, kan, ku daerah kai gelarna, Labuhan Batu, ku Labuhan Batu. Jadi empat wilayah mbarenda banna. E maka empat sub afdeling nina mbarenda banna. Oke. Jadi, perban nantang kera kalak Karo, Karo Berneh lebe, dilona, em perang lebe ras Belanda, ban la tahan kalak Karo enda dilona kade-kadena nangkeng. Karo Gugung e, maka turun Karo Gugung. Turun Karo Gugung, em kera merangi Belanda, jem perang Karo ras Belanda Batak Oorlog nina, 1872 sampai 1907. 1907 baru orang Karo tu menyerang. Ya, jadi termasuk untuk melemahken kalak Karo, perban kita mulai penjajahan 1872, pelajarina antropolog bahwa kita kalak Karo. E maka pelajarina bahwa melemahken kalak Karo. E maka berusaha ia nangkeng. E maka tahap pertama ia nangkeng, em biasa Sibolangit lebe. E maka jam banna Buluh Awar, jam banna gereja kalak Karo e pertama e. Itulah sejarah GBKP. Asa je ia lebe. Ci ci nari, la banna kalak Belanda ngembangkenca. Jadi, termasuk kalak Karo, termasuk piga-piga suku lain, termasuk suku Manado, si enggo leben jadi Kristen. Em banna ku daerah-daerah kera ngembangken Kristen. Jadi, evangelis nina istilahna, mungkin PI nina. Ci, termasuk ikut je Batak Simalungun. Ci, jenari di belakangnya adalah intel-intel mereka untuk menemui kerina kalak-kalak, si berpengaruh setiap kuta. E maka jenari enggo kuasaina kera, e maka masuk Belanda, je maka kita kuasaina. Oke. Jadi, em ia kerina, jenari gua kita Karo, mulai di jam sistem pecah belah. Pecah belah pertama lebe kai, antara Karo Gugung ras Karo Berneh nina. Jamna, ruh nina Belanda, si buat kami tanah ma tanah kalak Karo, dia ma teroh. Lima. Berarti lima jenis Enggak, kalak lang, Karo. Dia lebe, si ban Belanda pecahna. Si pecahna ia lebe si dua. Soalna Karo Berneh, Karo, Karo. Buat kami lah, buat tanah itu maka kam nusur, lo i kam kenan kadena, engkai maka kam nusur merangi kami. Berarti Karo Berneh ras Karo Gugung. Ras Karo Berneh. Perkebunan lah istilahna. Iya. Tapi Karo Gugung, Karo Berneh. Iya, secara penjajahan Belanda. Tapi secara peradatenta, enda ikataken ibagi nai bagi ketanggungna, Karo Teroh Deleng, Karo Singalor Lau, Karo Jahe, ras Karo Julu. Karo Kenjahe, megati lanai ilibatken bas budaya kita Karo engkai, sebabna kalak ah enggo lebih banyak ia berasimilasi dengan suku Langkat, Melayu Langkat, sehingga budayana lanai murni Karo. Enggo buen campur-campur ia ras Melayu, maka gendangna pe gendang binge nina. Oh, iya, iya. Enggo bagi ronggeng ia, mesti. Gendang binge. Mereka itu didominasi enggo Dengan gendang Melayu. Binge. Iya. Em ia Karo Jahe nina ngena. Tapi adi Karo Kenjulu, ia pakai perkolong-kolong, pakai musik, bali denga ras kita, maka kata Iya. kena-kena enggo bingung aku. Salah dia mengartikan. Betul. Cuman masalahna Karo Kenjulu, lit sitik enda perubahan bas adatna, mulai kita bas perang antara Belanda ndai. Seribu waluh ratus pitu puluh ndai. Engkai? Sebabna sekitar Pancur Batu, Kota Medan, kera di luarna, itu kampung-kampung itu, desa-desana mbue jadi. Erkiteken waktu tu kerina kalak Karo Gugung nusur merangi Belanda, ia ma je kerina kemna kerina. Iya. Sehingga kuta kerina pasti bahani, perban dekah perang e, gelah ula nusur nakan Gugung nari, e maka sambil erjuma je kerina. Pas kita enggo selesai perang Karo ras Belanda enda Batak Oorlog na sendiri. Pada la nangkeng-nangkeng, sebabna enggo lit je jumana, enggo lit je ndeharana. Jen timbul ia kuta-kuta kerina si sekitar Delitua, Pancur Batu, kai kerina. Ku Sunggal kerina. Salah satu contoh misalnya, pada kusungkun turangi enda, maka jenari